Kunh mă, kunh mă, kunh mă. Tơtai băl biơ, tơtai băl. Tơtai băl, tơtai băl. Năm, năm mă, năm mă. Một, hai, ba, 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 ba. Lúc lắc, lúc lắc, lúc lắc. Ba, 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 lúc lắc, lúc lắc, lúc lắc. Ba, ba, ba. Lúc lắc, lúc lắc, lúc lắc. Nhầm đấy, nhầm đấy. À, tìm mà ra. Lại mà nó mà. Tiếp tục, tiếp tục lại. Tiếp tục, tìm truh coi. Đi mă, đi mă. Phạt tiếp. Thôi, lei, mơnat kơ, bơ̆n mơnat, mơnat băl. Năm lei, bơ̆n mơnat băl. Đau đớn. Mơ̆t, mơ̆t, mơ̆t. Đúng lúc lắc lăng nghe tấm phạt tôi nghe nó sai quẹ nó quẹ bằng lừa là. Hello. Ok. Pap, pap, bum. 30 giây. Quay chạy. Năr pơkơdơ̆ng. Tuh năr bă puăn hă. Lăng lăng. Pơkơdơ̆ng mă truh tam mă. Puăn u. Năr bă puăn pơkơdơ̆ng. Ơ, mă dah. Diam bro, bro. Bro, bro, bro. Mă bron. Bro. Bino. Ô, ô, mă klâm. Ô, chip, chip lăng. Tao chă klâm hiang, tao nao chă klâm hiang, mă sĭ nao. Ba đu. Ơi. Năm ngôi, năm ngôi thôi mình phạt. Đây thôi. Bình luận rơ̆p bar, rơ̆p bar. Rơ̆p bar đu đu đu. Nghe pơm ba ba kơ. Ibu pơm ba ba nâu ê. Nghe nâu ba ba. Ih, mih hăm lah, si phak ih ba ba ê. Lah, phak nơ̆ kơ. Suy nghĩ. 3 phút. Gô pơtao đĕch. Mơ̆ng sĭt, mơ̆ng sĭt ăn đĕch mơ̆ng.